Ko e aho i ne afi ne kua fakahoko ai e fakatātā he matakau gahua lima he tau fifine ha Makini, ke fakakite e mahifi ha lautolu ke he tau hala lalaga maisia. Ko e fakaholoaga nei ne kua fakatokatoka pauaki ai, ke lata ni mo lautolu e tau tutaki he matakau ne kua fa mahani ke o atu ai ke gahua lima ke he tau aho Lotu. Kua leva foki ni he talahau e lautolu he ati tupe e matakau ke moua ke fakapalepale aki e tau koloa, mo e tau fakaholoaga ne kua lahi e manaia mo e fulufuluola ke onoono atu ki ai. Kua taute e lautolu e tau stall ikiiki ke fakatātā e tau koloa i loto he fale tolo, mo e tui ai foki e tau taute taha ke he tau matakau ha lautolu he tau maaga. Talahau he takitaki ha lautolu, ko e tau koloa lalaga ni mo e tau filuluga ne kua fakamatapatu aki e aho, mo e kua puke namā e fale mo e tau tufuga kehekehe ha lautolu e tau fifine. Ne tufatufa ai foki e tau palepale ke lata mo lautolu ne kua mua he mitaki e tau tauteaga tino, tau fakatātā kua fakatokatoka, mo e falu foki. Tokologa lahi foki a lautolu e tau tagata kitekite ne kua hohoko atu, mo e tau tagata fenoga mai foki, kua hoko atu ke fakatau ai e tau koloa, mo e kitia ai ko e laulahi e tau koloa ne kua mua he mitaki, kua fakafua tuai ni ka e nākai la hafagi fakamitaki e aho. Amanaki foki he talahau ha lautolu ke liu fai fakatātā pehē nei, ke lata ai mo e falu koloa foki, tuga e tau ie pili, mo e falu koloa ke he matahiku he tau nei.